Wogus tabaka utu tabana yedu programana aidut bata kite akun bayabe. Fa itkin oge nka itkishi nakis shishkiba tasuna atsinkite. Mangusa tafotin sata mangus kisa atinte itkis tefa yega banateno. Mangusa itkish potsinkite akun bana Belachew Zelleq akurabaka. Niskuqa nakadante itkis akun besho woguska atolsun banateno. Turtu atsiskis bazka nyakuskis atsmba genchuka. Diyata bano guskis shishkin akurte sexukte isye gabano gobi maxal dansu xusus bateno. Diyahinse so 47,000ye sakn yabish genchuna atsmbateno gexnko mangu tabateno. Mangu sankyama ba gobi maxal dansu kyas kyamsu iqa kurabaka. Pitu manguna Tamrat Baitkish aitu sambateno. Kafi gardu Gomma xala dansu moshkin saido duka niakuskis goigis i 2017ka 2018 oixin bergiqa etatsuka isitina Itophiya wogush gexuko kubn turtu atsuqa niakuskis etatsuka genchu nisku programaka 2018 oixin bergiqa garo atsuqa etatsuka genchu atsu qaikin diahn dansu so amta. Gomma xalqa 2017ka 2018 oixin bergiqa turtu goliqa niagro duskis etatsuka genchuso 47,000 ziaxa akuraba arquya kishi gaxaba ushkus akuraba so mangu xabateno. Dansu qakyamuka biahin noguso amabos Gomma xal dansu banya isuba bab Tareqen Tades ushtasaba mica 2017qa qaite 2018 oixin bergiqa turtu goliqa niagro duskis etatsuka 47,000ye ziaxa akuraba arquya kish gaxaba ushkus akuraba so mahabakistena. 10,000ye ziaxa etatsuka diamboskiso pututka 14ka cuqa waxa dianskiso diabakis ushkus akuraba so kozamte. Yeso 18 miliona naku sakn kyas kazenqa kesambasa ushkus paisaba akuraba so qaisa. Shifuko gwanqa kacut umus xusu xusus dianskisa genchu paikin medina dianskisa shipnte trafika paikin so kotush. Haisu bakis genchuka niakro duskiso aiduska dandansuso qarasa dianka sesu arquya kisho Biltsigina atutteno gama bakisteno. Yesa aiduska niakro duskiso garu goliqa arquya kisa genchuba akurskuba ikonom bata ushkus asharasa ushkus kalmusamba sho ocu potsa. Turu golikish diataba dianskiso arquya kish gaxutna xishuxan baisa kurabasa maxa dansu kias eshkut Biltsigina parti goigis i haisu ba bab Buzai Tasfayo maha. Etatsuka diahin calm shunuka alema sakyaq nushkiba is akurabaso yiriona astaba etatsuka qacnka diatukuba is akurabaso mahamte. Yegan besho etatsuka diahin qwaya dianka sashipnte tatsu astin is diatan besho boyuta. Yes goigis i haisi ben kesin Almaz Kidanio ush diafa ush mahabas micambana katamka maxalakis nyakro duskisa dansuqa arquya kis paikin sakotnish gexuko gutkut kaskus dianso akurus gaido bakisa paikin goliqa komtetin dianso diata mahabakisteno. Etatsuka dianso yechiteno gema ben kesin Almaz Kidan irta bakisa genchuso turtu kalbus xususa atsu katama calin kotnus koshu diansa diahun shenaba iskisa markuso shifuko bara iknisa gwanqa bata dante umxn dianka badda badda dianskiso diao gema. Diataba senedasa goigis i etatsuka diahun pokala akuraba bab Shambel Arareska defa. Ushkuska atsusa kesaba dansu adu xabakiso defaba seneda bata ushkus taso qaisa. Yesaikinka etatsuka genchu amaba niaku doduskis shishkin dandansu goigisabakiska goigis i ka maxala dansukishi mixa sertifiketa astaba tena. Nayedu wogu kite istagan beshi kyasumba akuraba kacus kiso genchuna atsinkite ushkush kyam kubo mangu tabateno. Projektas yeso zet eduskis bata ushkuna atsinkite isakumba akurabaka haqabaka kusta nayedu bata ushkuna atsinkite iskyama bo mangu tabateno. Pitu mangu kizabateno. Aidutte sanamba nakisteno. Isn edu badda edus qaqaite is ush quxabaka edu qwaxas kis kibanaw kozamte. Edu seeso is ush quxabaka gwampas kiska hissinta akurte ushkush ushkn kibano bab Alemay Allal kozmbakisteno. Nayi edu bat ushkn kiboskis nakis kadduyabtena. Kadduyabn akurabaka ke kadduyab naka niko batena. Badda ke badda nakisa gatsin kboskis. Yakku fotamba yabkis ke worxa boskis. Nay eduna xusin kboskis. Nay eduka nakisa gatsin kboskis. Nshensh batento shishkis nte nush nki batento. Nakadante feshtin feshtinka tusin tusin hayka yi sansan yete. Titute nushk bosa titute. Gegusn titute. Yesta sheno. Yesta shapuxo, yesta akuroba ma ikxotsmbos, yesa markusite, yeska markusite gem kitocho, nakisa gats kboskis kiba kishtena. Yes kis akurus, nakisa akurus, gats kboskis, gensh kboskis, yirbe Yeshus getu kuba, The Word for the World Ethiopia getu kuba dirijita, yes nakisa gats kbatena. Nakish hashtu kuba no guno qwaya. Kompitera kiza, yes kalmut kuba nogo kiza, alana kish hashtu kuba no, qostu kuba nogu, yes kisa qwaya hakutena, kisa diamans kubaskis, yes The Word for the World get kuba dirijita tena. Nsumu tarab shunera shas get kuba. Inki baso gobi maxala dan susta. Inti tabaqa na edu kuba shish ngo edista tena gemten tatsu kuba. Yishe get abaqi uin fidela eshintena, fidela kai. Haqo fidelasa kiasus nakis kadante, nakish tatsinte, Iyasu Belu natsinte. Fidela so is goygustan besh akursa. Yes na eduka ngoygustu bas yer qala so, is goygustu kiba kadu saru kish, kadu saru gitnis Ortodoksa kiza. Katolika wo kiza. Yes, che Protestanta gadu kiba so kiza. Yes, kadu kisho, ingoy gusum baka Ortodoks kadante, Katolika kis kadante, ke Protestanta gada baka, ista Mulu Wongela kiza. Mekane Yesusa kiza. Qale Hiwot gadu kiba kis kiza. Yeskis kadante tokun, nakis diyan kibosi, nakis diyan, niskin kai. Insum malak immit katakis, uy kaya ba deb xaba gexabasa. Haqa nakis dante. Danten kesse, is deb xaba xeb, qayte hashinte, nakis kesse, gemte haqa hash bata, hashinkite, haqa kadduberg mane, Israelten pota. Naayi eduso haqabaka kusta wogukite, Naayi edu haqabaka kusta wogukite ise gabano, mahamte, xuusu bato shishkinde foskis sexu kibano, kozimba kisteno. Is dodukis, haqa yisin naqa qayte, kub naqa pota. Ushkus pota besha. Na mabe tamari qayte yete. Nakis Naayi edna it ma moyka itkis ka nog gibasa. Nakis tete, tamari qa nakis tamaro. Ushkus gen ere yer itkis kadante. Kalwite. Is edus yesa. Ushkus genchu gegata. Genchu atnite. Gemte nakis, ndodusa, qayshingiyu. Xuusu bata niya gabaka, xuusu shishkintena. Ndoduskis, ishkus haqa kubmina bergitena. Naayi dodu xuusu is qayisma, haqa kubmina bergi akura. Yeso, Kiyasuna ismba dangalut ki, yeke dirijita saso, ismba is qayisusmba. Nogus tena, ndoduskis, xuusis, xuusa, ushku xuusambesh. Halla yes sirbe edbena kis, ashaka yugem kuba, sarus kiso kiba kishtana. Yesish haqa, yer qalas haso, doduskisa qayisus intena iskiba. Ke yet yete, ushkus atsin kiba genchu, atsin kiba buayas, yes kisa, ushkus sismbaka, nakiso, isbata shipte, buaya natsmbaka, ushkus sismba gobuska, sanute ke, ekis eduka, ushkus xuusambeshi, gobu ushkus atsin kiba, gobu tena, nsem kiba. Doduskiso ke, yisinta kachusta qay, kubinna kachusta, ushkus potin baka, ushkus xuusus kiba sa, ye statusan natsambisho, nashinki, yesicho, kiya shida ta qayyo asto kiba. Yes, genchush, gobito akuris, has Bongasto akiris. Addis Ababa unte gubo dirijitas katen. Yes, dirijitasa, yer nakish is atsin kiba, o belush, yer ish asis nakis qoxxam beli koshkai. Nakse du, kaya bosa. Shubun qiya bosa ashinte. Nakisho yes gatsa sa atsinte. Nte kibosa. Kwankak bosa qotsin kiba. Nmwan bosa, nayam bosa. Qwaya qotsin kiba isten. Yes atsinte, yes, aqis nakis eduse. Yes ta ispotan besho. Yes gensu sha is atsin kibish. Yatsu galatan chikisa. Eduso wogokite istagambeshi titu kiba diyahan kacu boskis diyafa hashtu kiba genchu kizambesh tasusamte. Yese santa edu wogambesh genchuna atsin kite akmba kacus kisishi yatsu woguno atsimba kisteno. Yes, projektas, yes. Nakis edus, yes, is kesambesh. As iqe is yegaba. Haqa nakisish, is atsin kiba. Baya, waxatena. Ke yes, is yegaba, Addis Ababa qayetena. Haqa yes, nakka dante nogin kiba. Yeri isish salamana, diggana. Iska nakis kadante, is diyankin, bedde iske moqin, yeri issa qayso qonise. Akurisani haqa twakka. Kiyasuso is degmambesh. Halla nakiso has dirijitas hasisho. Yisis nogu nats, ushkus degmambesho. Natsan ba tatsu sirbe ngemasa. Haqa xuus doduskish maxaafa kayibatena. Maxaafa kayibatena. Kiyasuso dirijitas has degnes. Alla Kiyasus ka dirijitas has ka kiyamute. Noginte yirin degma, yirin gaatsa, yirbe shapput kiba, yirbe qiyaba, yirbe xooxamba, yirbe gemte ushkus etsutte, hashtu kiba noguna, Naayi sarish ushkus akursambesh, yisina ke, kattatenan sesin kiba, kutsesin ten kiba. Yeska yer woginse, ke Kiyasuno, yer ashusise, Kiyaso halla qayis bosa, Naayi edu wogute, iti edu kakuch, is markuk mo masa, Kiyasus gaatsise shishta gemo qonise adara katenan gemu kuba nu wogus. The Word for the World gexaba projekta diyanka cuba akuraba baab Kasahun Kabbad ushu mahmbosta Naayi saruskis qwaxaka taarikaka ushkush akurabano mahmbakisteno. Naayi edu yese santa shubanbesh footaba eduskis basqa qayte isin is akurabano kozzamte haqabaka kusta shishkinde hubata is sexabano mahmbakisteno. The Word for the World gexaba Itiyophiyaskis basqa zeyet eduskis bata ushkuna atsinte diyahan bata is potsimba akurabano kozzamte haqabaka kusta kattam eduskis bata ginso atut ndiyatu kibano mahmbakisteno. Yeskis basqa qayte Naayi eduso isin is akurabaka kalbute diyahamba nakisteno gembakisteno. Xuusuko akuris hashtu kiba badbadda noguskis bata genchu astambano tasusmbakisteno. Naayi edu natus nkite ach nkiza woskis shi, ekis eduka ushkush noggan besho Naayi saruskis wosuna saskmba kisteno. Naayi edu aqabaka kusta wogukite is yegaba akurabaka, iti kotnis akuragata eduka nognkite is edusa is wogusan besho mangu xabateno. Edus yeso wogukite is tagagata nakishi qwaxateno. Gexnka, diyahanka cuba akuraba. Baab kasaun kabbad, ushush kiba tasuka atusnte, mahmba kisteno. Pitu Manguna Tamirat Bay itkish potsan bateno. Yerat mabelu siyesa, ase, noguka, ndi sinxu sabasa, ke baddate, nto zungwan badastate, xusuka. Xus bashtate, xusuka. Iqaba we bababa. Kayas baba, mbab kiz dashtate nka, kabe yiriri no, kayas. Komete, noginte, markusinte, hinsas kamesh yer naksa atsmana, yes mcamba ma, xus bata kizba, ngwa ntosuskis, we nqabbas, we nanuskis, we ngutsaskis, ushkus kiz aseno, yisis ekiste kwa edi, edista qaite, kayamte kwa goy gusko atinte, ushkus goygis noguna, nogusan besh, ntatsogo. Gin goygis bata kite, ek achnge yabeskiz, yerushkus o batena. Yes shoche, ak ekskiz babata kas televizhina yarafak maska titnka. Itish kona iti Gomara beshakai, Amara beshakai, iti kona markisa kura besh. Edukas nogambesh, has televizhina, Kafi, garden danso sako televizhinaka yarafa tituto ushkus kalbisa mbesh nut. Nogus, nsum alama yallal ngex. Maxal dansu gobitena. Aqa yezba tamma bano girbe, ibargamas, Naayi sarusal nakiz diyashto irta tokka kiza. Kiyas diyashta kunne qiyan banatena. Kiyas do, isnis iskomo gamba shadda kai. Nakiz dante, Naayi sarus ala, nkashusa gammesteki ba. Ni edusa gammesteki ba. Wogsteki kuma. Shubsteki. Shaputsteki kuma, tsotssteki. Yesa tatsamba nsarutena, nayabtena. Yesala, nti tatsusmbaka, Naayi saru. Nyaraskis, emot no gusush. Ekash wogusush. Ed wogusush. Ushkus amkiba genchu, ushkus amkiba nog. Kaiba akur natena nti tukba. Haqoche, aqana Naayi natena. Naayi, ni edusa wogusamba natena, gatsu gatsu. Ni edusa natena wogusamba. Nkashusa natena hashusamba. Yese shishtatena, kiyasu genchu amamba. Kiyas genchu amamba asase, ntekin, nakkuxoba edibata. Nakkuxoba nogubata. Genchus amas. Yes, gexin yirbe, aqa micash mambaka, anakin yiqa, ndodus kisin chikiza. Naqa, edi atsinte, kayas gobatsinte. Ushkusa ni eduka xusu sobanatena. Ni eduka ushkus nognan beshi akur sobanatena. Ni eduka ushkus naka wurtnan beshi, naka ushkus nognan beshi akur sobanatena. Yesi shaqa irbe, ni diyashta irtakiza. Gatsu gatsu, Naayi saru diyashta irtakiza. Yesa aqa markusamba asase, ni iqiqa, ni eduka nognas. Metsuka, naka, ni eduka nognas. Metsu doduskiska, ni doduskiska, eduka ushkus nogambesh. Belun atsas, kelumbiyan atsas. Yeskatena, edu wogamba. Yeskatena, Naayi kashu hashamba. Yeskayas, shubu batatena, stamba, shubu baten, stamba gemkiba, nchi sexukuba, sakur besh. Haqana yesa tatsamte, naqa, naki iqan diyankiba nogkiza. Ni doduskisa ni xusus, haqa ni qaisinkiba nogkiza. Ni doduskisa, Naayikan xususinki, yisin xagin fadusinki, abici digemkiboso fadusinki, ni xusi, ushkus xusin peshi diyagaboso. Sans ushkus titambesh, na akursinkiba nogkiza. Yes micamba maqa, Naayi saruskis, qwaya yiya, ushkus doduskisa, ushkus xusambesh, ushkus genchas. Yeska shadda yegambatena, Naayi edu wogu yegambatena, Naayi kashu hashu yegambatena, Naayi qwats hashu yegambatena. Yes aqa irbe, ni diyashtakiba irtas yesa, Naayi saru qwaya istisa, sans de ekna istitas. Yes, yas nogutena. Xainnaska, kiyas genchutena is atsamba. Kiyas edu xusoki batena. Kiyas Naayi edu xusoki, Naayi ed asasis nogutki batenta, asasis mangutki batenta, wosasis teki batenta, kiyas xuso batena. Kiyas is aman bairbe genchutena. Hashtukuba noguna is atsamba, hashtukuba genchus atsamba, yeskes degnas, nakis hoqayas, ni dodu eduna is wogusambesh, ni doduka is nogambesh, ni akursas. Shadda yegamba yeskatena. Eshi, nao yesi belisa, itikis inchatsa beshiu, yatsuka gallut nkite, nsum tadab shune rashis gexu. Wana nogutas. Haqa, Naayi sar santi tabaka, kiyas dashta irtakaya. Irta kochkai kiyas dashta. Naayi saru dashta, itu qagasa, iskin bagazka itu qagata. Eduka nognan beshi ashwa. Amaraka. Dizuka. Kafikaton. Ushkis nognan beshi iskunkiba. Haqa yesa anti tabaka, nakis edusa wogusamba naten. Tusu yistan tusa baka, yisin edu. Woguki, woguki baten. Ke yes micha shubuki baten. Nakis edusa, nakis wogusa qiyagata, shuban baten, kayan baten. Gafata micha shubaba, edu kiskisa. Yes michan ban edu kaya qiyan beshi, nakis qwayas, nasnis qwaya irknashu. Is irkne qiyas, is diha qiyas. Edusa wogusam, is ashe qiyas. Yes edus shubute is qiya qiyan beshi. Nakis qwayas, yes edu bata. Genchu atsinten diya mashtu. Yes ichon ti tabaka, kiyasu atsaba shishkin belukisa. Yes, haqa nakis ula michan ti tukuba itkiseten. Haqa televizhinas, taka Naayi, Kapi televizhinas ta diyam kiba itkis. Yes, edu bata genchu atsinten itkis diyam beshi nashu. Yishe iskis gemagata. Haqa, yistis inka lanti tu kiba gobuska. Kafi eduna diyam kiba kusi harquskis. Na ista wuqute ushkus atsun kiba genshukai. Haqa nakis dodus, niyakis diyashka yaste gobuskis nti tabaka amaraka. Gomaraka yes michan ba itkis diyashka, itkis markusama nogu. Yishe itkis gemagasa. Yishe itkis haqan, itkis eduna qasamte. Badda edu bata itkis harqu gobuna itkis nsem nakna damba ka is anyusun kiba. Yes, itkis kwadash. Itkis edu na wogusunte. Itkis edu bata genchu atsinte, itkis diyan beshte na. Nashin kiba. በናይ ቋንቋ የሚሰሩ ተርጓሚዎቹ በብዙ ድካም ወደ ቦንጋ መጥተው ነው እየሰራን ያለነው። Haqabaka kusta setu kite ye kiba irtaskis shi wushku isas tambeshi haymanota turu babuskisa yissinta eshkuka Buanga katamasta dansu wuqabo mango tabateno. Yissin irtana artu gemte ushkush wushkngan besho. Haymanota babuskis shi yasu goli kibateno getabateno. Mangusa hinkiyama ba Buanga katama kiyaskiyamsu iqa akurabaka. Pitu mangu kizabaten aydute insana. Haymanota forma haysu babuskis yese santa setukiba isisin shengu noguskis setukiba kakusta ekis kachuno keste bechaba yabar quskisa isinta attinte ushkushunus kiba noguskis kizabo koz tabateno. Kafi garduskis bazqa akuris matsaldansuskis bazqa setukiba yisisin tsetteta irtaskis kizabanaw kozamte. Irtaskis setukiba kakusta potte ekis kachuna kestinka bechaba yabar quskisa yisinta akursinte nogginte haymanota ka ushkush markusin kiba noguskiso koz tabateno. Yisisin midiyaskis tustaba noguskisa haymanota haysu babuskisa ochabana shengu noguskiso etsa goygusinte ushkush juqun kiba noguso tustabateno geta. Yejut qaba noguskis bata yabar quskis harqu tasuna atuka haymanota haysu babuskiska dante ekis kachuno ushkush kesan besho tasusun bakisteno. Yese santa yabar quskis basqa setukite yegaba shishk noguskis aydutan bano tasusamte. Shengu noguskis yabar quskis basqa wuqute yabka kiyasna bechabata ushkush usneqiyan besho tasusun bakisteno. Kafi gardu salama ka tsatteta goygis i haysu ba akuraba bab Kifile Gannecho golista potte ushmahn bosta haqaba kakusta etsa midiya bata jutqu keba noguskis kizabano kozzamte. Yabar quskiso yes michamba shengu noguskis qa uqabana ekis motuna ushkush kotnan besho tasusun bakisteno. Kafi gardu polis haysu ina bessin kiba Inspektor Dawit Dessaleny emotoka ushmahn bosta tsetteta haysu boskis yabbata irta poteqiyan besho ekis diahan kachuna shishkin kutoka ushkush kes kizabana kozzamte. Haymanota haysu babuskiso yes michambana ekis diafa hashtukiba genchu ushkush atsan besho tasusun bakisteno. Banga katama aydu haysu baka gitaka industri goygis i haysu ba akuraba bab Siyum Wolde Mikael ushmahn bosta yese santa ekishkiba imnetaka haykiba yabar quskis bata badda badda tustaba kutuskiska potamba shengu noguskis is is ashan besho tasusamte. Nakis kachuna keste kalbute dihamba nakisteno gema. Bab Siyum shifuko ushmahn bosta haymanota i shashtukiba ochuskis shi markinka sansu astambano kozzamte. Haymanotana bessin kizaboskis ushkush ashtakiba yabar quskis shengu no quqa ushkush wuqeqiyan besho haymanota haysu babuskiso ekis kachuna keste kalbute ushkush dihan beshi tasusun bakisteno. Dansu golisto yatsu kiyas diahan kachu boskis kiyamaba akurabaka. Dansus ta kiyamaba qwaya yabar quskis qaysimba noguskis bata titukiba diahan kachu boskiso sansu atn dansuso ni. Utsabaka wogustaba mangusa tana wogus bata kiyamu kiba yabe. Hasi ziyaza itkish potsinkite nakis akmba mangusa tana niskmba nakisteno. Mangusa itkish potsinkite akmba na Belacho Zelleq akurabaka. Niskuqa na kadante itkis akmbish yasoguna atsinkite. Qiyahaba Naayi edu programa kadante itkis akurambish woguska atulsumba nakisteno. Paitin nakis qwaya shakuris.